دونیایم بدأری چی فایده وختی تی آدمه دبختی بی. گیلداستان. باباخان. ترکمن بزه شالٚ عروسی بو. خورشید دتابستی و ابرانٚ مره جوخوس‌بازی دوبو. دارانٚ ولگ آفتاب دتابٚ مره پک رخصه دیبید. واشانٚ شه بزه پک خیالی کی زیمینانه طلا حصیر واشاده، ایجور برق زه‌ییدی کی آدمٚ چومانه قاق کودید. خانه لوجانکٚ سر ایتأ پیسٚ کلاچ بینیشته، ایجور قارقار بوکوده کی همسادٚ خانه زنأی دو بلا بجسته. هله مردوم باقاعده خوشونٚ کارانٚ سره نیگیفته بید. گاگلف ایتأ ماشینٚ صدا جٚه خیابان امویی. درازٚ کوچه هچین لل پر نزه‌یی. بیچاره سوپورٚ دنه ایتأ پیله کیشخال خو دس بیگیفته کوچه جارو دوبو و خو مره گب زئن دوبو. هرتأ جارو پیش زه‌یی ایتأ پا جارو مره اوسدی. هرتأ پا اوسدنٚ مره ایچی گفتی. پک خیالٚ هرتأ پا اوسدن و جارو کودنٚ مره ایتأ خو دردانه ایشمردن دوبو. شلمانٚ کش فرسه خو سره تکان بده. شلمانٚ کشه ویشتر پاکه کوده تا بیچاره پیرزنأکٚ جا کی همه‌تأ روز اویه نیشتی و گدایی کودی تمیزتر ببه. شلمانٚ اوشنتر ایتأ پیله در نابو یو پیله خانه. ایتأ پیله خانه کی اونٚ فندرستنٚ ره تی کولا جٚه تی سر کفتی. پیله خانه جٚه، جٚه سنگ صدا امویی، اینفرٚ جٚه صدا نمویی. پک بمرده زندگی خانه من شاخشانه کشه‌یی. هله رختٚ خوابٚ جا بیرون نمو، هی اپالو اوپالو کودی. هوا روشنه نوبوسته‌بو کی جٚه خواب دپرکسه. ده پیله مردکه خواب نبرده. هتو وأکوده چوم، چلچراغه چوم بودوخته خیاله شو بو. اوتاقه فندرست. پک خیالی کی اونه چرک چرک وج بوکوده، خو کرده‌کارانه دوره کودن دوبو. همه چی، ایتأ ایتأ خو کرده‌کارانه دئن دوبو. اینقدر اپالو اوپالو بوکوده کی پک خیالٚ دمرده آدمأنٚ مأنستن جٚه آب خو سره جور بأورده، جٚه رختٚ خواب ویریشت. لحفه ایجور جٚه خو سر تأبده کنار کی پک زیمین و زمانه وأکفتی بی. ویریشته پسی راه دکفت، جٚه اوتاق بمو بیرون بوشو دسشویی. هتو دیمیشتن دوبو خو خیاله وأمختی، بازم خواب و بیداری من دوبو. دپرکسه پسی نتأنسته بخوسه، هچین سگه مأنستی. دیمیشته پسی بمو آینه جلو تا خو دس و دیمه بوشوره. دسشویی تومام سنگٚ مرمر، دیفار بیجیر بوجور ایجور نقش و نما بده بوبوسته، پک ایتأ نقاشه مأنستی. دسشویی، موسترا، حمام، همه جٚه ایتالیا بأورده بساخته نقشه بکشه بوبوسته. دس درازه کود شیرٚ آبه وازه کونه کی پک طلا بو. هله دسه آبٚ جیر نبرده، اونٚ چوم آینه میأن دکفته خودشه. خو چف بوکوده چومه دیمه بیده. دس نوشوسته خو ووشمه سره دس بکشه. چرخله مویه اطرف اوطرف ببرد. خوره خوره قاقه بو، خوره فندرست. ایجور فندرستن کی فقط خودش تأنستی خوره اوتو بیدینه، ایجور کی هیکس نتأنسته آدمه اوتو بیدینه. یعنی هر کی آینه من فندیره خوره چکون وکون کونه، خوره دینه یو هر کی کی آینه من وتبه. ولی ایجور فندرستن نهه کی فقط آدم خودشه دینه، خودشٚ خودشه دینه. ایجور کی تومامٚ اونٚ نیده‌بو فندرستنیه، ولی هیکس غیر از خودش نتأنه اونه بیدینه. ایجور کی ده هیچ رازی ننه، هیچ نیده‌بونی ننه. همه چی معلومه، جٚه گولازٚ کاران بیگیر تا روسیایی و جٚه جیگا بده کرده‌کاران. هر کییم خوره ایجور سربیجیری شاید بدأره، شایدم کی نه. هر کی ایچی دأره کی خوره خوره گه کاشکی نوکودیبیم، کاشکی نوگفتیبیم، کاشکی بمردیبیم، کاشکی نیسه‌بیم. هر چیسه ایچی نه کی هر کی فقط خودش دأنه یو جٚه اون خبر دأره. خوره هوتو قاقه بوسته فندرست. خو بوگوده کارانه چوم بودوخت. ایتأ ایتأ فیلمٚ مأنستن خو چومٚ جلو بیده. هرچی ویشتر بیده ویشتر اونه شی بزه، سرخه بوس، رنگ و رو کله بوس. سر انه شین دگره بوشو، ایجور نفس نفس دکفته، موشته تاوه بزنه آینه، خو چومه فوچه، سره جیر باورده، دسانه موشته کوده، خوأستی خو سر بزنه. بمأنست. اونه خوشکه زه خوره خوره بوگفته: وای، من چی کارأنی بوکودم؟ واهیله بوسته شیره وأکوده، آب شور شور فووسته، دسه شیره جیر بیگیفته، خو دیمپره آب بزه، هیسته دسه خو سر فکشه، سره جور بیگیفته، بازم اونه چوم دکفته آینه مئن، خوره فندرست، کلکلکه خوره قاقا بو، آب کشه‌یو اونه دیمپر هچین بوبوسته دیوارٚ گچ. دگره خوره جه دسشویی هله بیرون بمو نمو، پیرزنأکٚ مهربانی نیگایه بیده کی اشأنٚ خانه کاره کودی. وورسه: تره چیسه آقا؟ پیرزنأکه جوابه نده، بوشو لیباس پیباس دوکوده بمو صوبانه بوخوره. پیله سالونٚ مئن ایتأ درازٚ میز و صندلیأنه ایانی دیچه اونٚ دور. دیفارأنه هر جیگا ایچی جلسته، سالونٚ مئن فرش واشده جه ا سر تا او سر. سگٚ مأنستن بمو بینیشت صندلی سر، ایجور کی خیال خر سواره بوستن دره. پیرزنأی صوبانه دیچه میزٚ سر، اونٚ ویرجه سرپا بیسه. اونم هتو رو بأورده هم خوردن دوبو یو هم نوخوردن دوبو، هم نیشته بو یو هم نینیشته بو، هم ایسه بو هم نیسه بو. اویر، قاق، واهیل، کارد بزه بی اونه خون نمویی. پیرزنأکٚ دنه کَکه نأشتی جه اونٚ ور جیویزی یو بشه خو کارأنٚ دومه بیگیره، بیچاره چکره خسته بوسته بو جه سرپا ایسن. ویریشت، خوره چکون وکون بوکوده، لیباسه دوکوده را دکفت. مرمری پیلکانه بمو بیجیر، خو پایه کاشینٚ سر فکشه تا اونٚ کفش اونٚ پایه خوب جا دکفه. دس ببرده خو جیفٚ مئن ایتأ پیله تسبه بیرون بأورد. اهم اهم کونان جه خانه بزه بیرون. هله کوچه فنرسه، سوپورٚ دنه سلام بوگفت. اونه جواب نده، ولی خو سره تکان بده. هیچی نوگفت. هچین خو لبانه ایجور تکان دیی کی یعنی دوعا خوأندن دره. خانه جلویه دوارسته بمو کوچه مئن. هله فنرسه بو کی ایتأ پیرزنای هچین شندره شلمانٚ کش نیشته بو، خو دسه درازه کوده اونه فندرستی. پیرزنأکه فرسه. اونٚ چوم دکفته شلمانٚ سر ایتأ بچسفسه کاغذ و اونٚ مئن عکسه فندرست. خو تسبه موشته کوده، تکان بده، قاقا بوست عکسه چوم بودوخته. اونٚ خوشکه زه کاغذٚ بینیویشته بخوأنده: حاجی مجلسٚ ترحیم. خو ایسمه خو همسلامالانٚ ایسمأنٚ مئن بیده. ایتأ پیچه فکره شو، بازین خوره خوره بوگفت: ای، ا جاکشم آخر بمرد. هتو فکره دوبو، نقشه کشئن دوبو. پیرزنأکه فندرست کی اونٚ دس درازه بوسته، اونٚ رافا ایسه بو کی ایچی اونه فده. جه پیرزنأی دوارست، خو رایه بیگیفت. ایتأ چنکش جه را فرسه، سوپور بوشو بو. ایتأ تاکسی بوق بزه، ایتأ کلاچ دیوارٚ جور بینیشت. هوا وارش نوبو. آفتاب دتابستن دوبو. ایجور کی ایتأ غول فو بزه بی، ایدفعه‌یی ایتأ باد دیپیچس، ایجور کی خاکه هوا بده. پیرزنأی خو چادوره جیر فکشه تا خو دیمپره بیگیره. ای موشته خاک کوچه دوارست، تسبه موشته کوده سر بیجیر، موشته خاک مره بادٚ دس شوئن دوبو. هن. ایتأ توضیح بدم کی ایچی می سر دوبو، بینیشتم بینیویسم، هتو نیویشتن دوبوم کی جه او فکر و حس و حال هوا در بموم. هرچی بو هن بو کی بخوأندم شمره، باقی شیمه پا.